Kumpipate nihna, bung 16. Juda kumpipa Ahaz. Ramalia tapa Peka kum 17 a lal kumin, Juda kumpipa Jotham tapa Ahaz a lal pan hi. Ahaz a lal pat tungin kum 20 a upa ahi a, Jerusalem ah kum 16 a lal hi. A pu David bangin Toupa a Pathian mitmuhin thil hoih a hih sam kei hi. Israel kumpipate tot lampi a tawn sam a, ahi, Toupan Israel suante ma ah a delhkhiaksa namte thil kihhuai tak a hih bang un a tapa mei ah a lut suaksak hi. Mun sangte leh mualte tungah leh sing hing chih nuai ah kithoihin gimlim a hal hi. Huchiin Syria kumpipa Rezin leh Israel kumpipa Ramalia tapa Peka Jerusalem dou dingin a kuantou ua, Ahaz a va um ua, himahleh a zou thei kei uhi. Huai laiin Syria kumpipa Rezin in Elat khua Syria gam dingin a la nawn a, Elat apan Judate a delhkhia a, huchiin Syriaten Elat khua a va luah ua, tuni tanin a teng lai uh. Huchiin Ahazin Assyria kumpipa Tiglat Pileser kiangah, na sikha leh na tapa ka hi, kei ahia, kei hong dou dia hong kuan Syria kumpipa khut apan leh Israel kumpipa khut apan hon hunkhe dih ve, chiin mi a sawl hi. Ahazia in Toupa inn a dangka leh dangkaeng om peuhmah leh kumpipa inn a gou koihkhawmte a la a, Assyria kumpipa kiangah thilpiak dingin a khak hi. Assyria kumpipan a thugen a na pom a, huchiin Assyria kumpipan Damascus khua a va dou a, a la a, Kir gam ah salin huai mite a pia, Rezin a that hi. Kumpipa Ahaz bel Assyria kumpipa Tiglat Pileser houpih dingin Damascus ah a hoh a, Damascus ah maitam a va mu a. Huchiin kumpipa Ahazin huai maitam lim leh a kibawl dan bang geih etton dingin siampu Urijah kiangah a khak hi. Siampu Urijah in maitam a bawl a, kumpipa Ahazia in Damascus apan a khak bang geihin siampu Urijah in Damascus apan Ahaz a hong pai nawn in ana bawl khin vek ta hi. Damascus apan kumpipa hong tunin maitam a mu a, kumpipan maitam a naih a, a tunga thillatte a lan hi. Maitam ah halmang thillat halin, tangbuang thillat a lan a, dawn thillat a sung a, a lemna thillatte sisan a theh hi. Toupa ma a dal maitam a la a, maitam leh Toupa inn kikal a inn mazawn apan a la suan a, a maitam mal lam pang ah a koih hi. Kumpipa Ahaz in, maitam lianpi tungah zinglam halmang thillat, nitaklam tangbuang thillat, halmang thillat, tangbuang thillat, i gam ua mipi tengteng halmang thillat, tangbuang thillat leh dawn thillat toh halin a lan hi, lan inla, a tungah bel a halmang thillat sisan tengteng leh kithoihna sisan tengteng theh in, dal maitam bel kei thudotna ding ahi, chiin siampu Urijah thu a pia hi. Huchiin siampu Urijah in kumpipa Ahaz thupiak bangbang in a hih ta hi. Kumpipa Ahaz in tunna kuakte a at khia a, kisilna bel a koih khia a, a tunna dal bawngtal apan la khia in suanglep tungah a tung hi. Sabbath ni a dia a tung nei lianpi a bawl uh leh inn polama kumpipa lutna Toupa inn a pen Assyria kumpipa adingin a kheng hi. Huchiin Ahaz thilhih tanchin dangte Juda kumpipate khangthubute ah gelh a kei maw? Huchiin Ahaz a pi leh pute kiangah a ihmu ta a, a pi leh pute lakah David khopi ah a vui ua, a sikin a tapa Hezekia a lal ta hi.